Rang bai mo soi sanai ta, okay, bo pai khe pai ha. Number 1. Bo pai khe khichuri song ha. Khichuri. Tata, tata, tata. Ko jang vlog bang ma se. Ba, jang kolom phi tui ma. Kolom ya. Koso. Koso. Koso jang na WhatsApp te khe di se. Jang si khe chini candidate rao se. Paris rao chi phainai rao tongpai ou candidate. Si pai khe. Ya, chonai. Kolom e kho. Ye jang bai. Tamo vote. Aja silai tong kho. Jang ma suya kho radi te. Kolom e le kho de. Le kha ma kho ni. Chini Tuipuibari Youth Association ni TYA rao candidate. Hai. Kolom le. Bo khe kisuri se, tau haing bai khe dela omo. Tini yo chini TYA Tuipuibari Youth Association rao meeting lai thing yo chung chá man se bo khe. Tola bai khe song ti ou. Thoh khe chálai nai chung tini yo bo bai. Brouh betha bang le ha. Bo khe bo tu khe mo lekha se. Tao khe chung meeting pai ye ni chálai man somoi khe ong tha. Tao khe chung chálai ye tong ou. Kama khe chálai de. Chálai de, chálai de. Ale YouTube kanai himse buno le. Tamo lo thum sole mo thau hano na de chu. Lacha ha, thau ko song ro le wo ro le ba. Chálai de, ama khe. Thau ha. Dai dai gur moni. Dai dai gur. Mama khe chálai de. Mama bai soma chálai klái tao. Boiler bai. Boiler desto. Ba, ba, thak thak ma chale bui no. Sasa khe chale ra no bono. Chale ra de, kama khe. Ekdom se ang bo. Chin music singer. Pa se editing. Sala pho tongma. Lama tong sa ha. Ba, was ni sir ka hai. Abo je boy amo yo, jo thang aro ko. Ura phai ko mai ko. Apa ma pikir nang be. Bai cha tong, to chin do ro. Kama khe chale de. Ye. Jang khe mai rang buk chas ko. Jula ro duty se ma. Jang khe chini chudri rong dol se. Pasang dagi. Hatu da pura ba. Chale de kama khe. Fresh hali jong a. Jang le bro le sole nang nang se. Rele rele tong klai bro. Somai ni wang thang jang. Jerao. Kolu ya se. Masing changmang ti yo, kolu pai yo. Arphuh no sok thai ye meeting chung je cha de rai salai di pai le ha. Abo ni thau mo ni chálai mo se. Dui rao kroi ni bai ye. Lara mang hala. Lara bai ye bo tham. Thaulai tham kisiri se kan rao tha. Abo chale pai khe phai ko, ta khulai dao. Abo bera khuna salai di phai ko. Masula nai ye. Chobo mo ru di. Phai ko na ba. Kaham ai. Sari. Ara ping mo ru. Beta thao. Buskang chálai phi nai. Yal khe bauti hon tong ho. Chin man nang news. Obri news. O, ara dokan na boksa chawi dei. Dokan na. News to sing sang sa nei. O, aba te bolo hin. Boksa he. Krok ru di chung cha khe le. Thaulai tham mi sung omo. Yabo chung ma cha ya tha anpho. Anpho no khakchang o. Mang khaklik bino.